Ẹ ma wẹ iran fi ẹzẹ ni gbera nẹghe ma di iran fi werriẹ. Ye, e cab ni ọ wẹ iran dẹgbe mẹ, ne imẹ ya wẹ cab, imoto ne ọ dẹgbe mẹ ne iran ya wẹ cab. Green number plate ọrọ. Yes now. Baba, wa wa mi. Mẹ, iran wa sẹ obo ni nẹ. Eni a khama uwẹ iran gha rre dia ni, ẹ dẹ believe enu da. E mẹ dọ iran fi werriẹ nẹ. Edwin, maybe you don't know Edwin. I don't understand. I don't understand this guy. You believe Edwin? Edwin. Ah. Edwin, Edwin. No, ẹyin efian wu na ẹyin ma na help me. Yeah, na. Edwin na Edwin. Ogie. Ogie ka. Ogie ka. Yes, na. Yes, na. No, no, very good, man. Na wẹ na wa rre wa. No, me I understand this guy. Edwin, Edwin, a first girlfriend of Edwin. Edwin got a friend. O wa me na, ọ na do sẹsẹ. Yes, na. Ah, wẹ Edwin. Hey, hey. Ẹki, as a woman. Ẹki, as a woman. This one here, sorry. Zomi, zomi. Hey, Gigo. Shut up. Hey, Cynthia. Wa ma mi ni wa kana. I ma can't serious. Are you serious? I ma too hush hush. Gele. Gui ma gua. I ma gbe kun jọ na. Free money. Free money na gina. Hey! Hey, Facebook USA, Facebook wa ma wa ta. Wi a mi ọmọ. Hey o. Ọmọ wọn se gbe. Iye. Ma wa guan ọ wa chat. Mi yẹn like mẹ. Na wẹ, wẹ nọ ma na, na vbe mwẹ gba hian. Wẹ wẹ, ẹ vbe ọnọ ni yẹ gua lọghe ye wa na wa se. Are you serious? Just like that. Egbe mi rọ sunu. Ọnọ wa send me 45,000 naira. Abba. He ma send me o. Ọma wẹ send me this one, send me that one. Jo, e shati kẹka. Ẹki. Ọma wẹ nu wẹ send any naked picture. Wa mẹ no gbe mu nẹ. Ẹki. Ọ se gbe ya mu mẹ na. Ọma wẹ call wẹ video call wẹ nu ma vu rẹ ni yege. Wa ta no ma te na. Ọ ga ta ma mi le ri bu ja igbo na. Lare, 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 Ẹki. Ẹki. Mutia, mutia. Era. Ẹ i ju ẹ. Ẹ boyfriend wẹ. Ọ wa send igho ku ẹ, vberriọ. Eri miẹn o. Eri miẹn o. Ọ wẹ na wẹ vbe wẹ ya hẹ wẹ, a wa miẹn emwa ni ma vbe Facebook. Wa ta ra wa wa za aza zian. Abi ẹ Facebook ọkpa ma se. Ẹ, emi kpa, ni mẹ ri o ni mẹ ta. Ẹ dẹ ni mẹ na miẹn ọkpa vbe wa pa ra ni. Ma wẹ a guan o, a zẹ guan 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 guan. Ọ ikpe ọ wẹ ni mu avu a dee. Ọ wẹ ni mu a dee ni egbe ye kevbe igho mẹ, I na wẹ, I mẹ ma understand wẹ. I mẹ a do, do appear. Ẹ gbo, oh Sharon. Sharon, wẹ wa sọ wẹ ye. Wẹ si ọ mi, ẹ wa wa mi, ẹ wẹ, ẹ wẹ. O wẹ, o wẹ nọrọ. Wẹ wẹ wa wẹ kpia. Wẹ ni kpia wa mẹ isu. Ghe nọ ni ye, te imẹ wa miẹn ọnii, I ku vbe a pa se. A wa ta odu wọ miẹn, okay, ọ ghe sama, okay. Te ẹre ka na ha. Iya, ọ bia vbe ebo, ọ bia vbe ebo. Igho. Oh my God. Ee, iwinna ne ọga mwẹ mu, emwa rẹn yan ne moto, ma khama wẹ iran rre do mu ota. Ọga mwẹ na gie ọna, wẹ ne I wa rrie, wẹ ne unu ya de pass bi. Iran ne ọga mwẹ mu. Era, doctor, ya gbẹvbe nọ ni, wẹ ma understand. Ma sa vbe nẹ ke na wẹ mechanic, mechanic mẹ i wẹ nẹ. Iran tama yi ba uwa. Ehe, vbe ọghọ ni vbọ, wẹ wẹ de wa, ma ya ta de wa na tẹ mwẹ, rhie ọse wẹ, ọtuẹn la obo, ọsuọ la obo. Ogie na wẹ, ọsiẹn ọkpa nọ rre obo, satọ. Ọsuẹn na wẹ la wẹ bo. Ọ wẹ mọ, avbe ne ọ gba ghe, iyẹn vbe rre akpa kan. Mẹ i wa so wa. Ka bọ gi iran bi. Gbẹ. Kẹlẹ vbe tọ wẹ. Mẹ i wa so wẹ na wa do mu kpa mu ghe nẹ, na wẹ, mẹ i wa wẹ bo, eti mi rhọkpa rre wẹ bo. Ma kpe ne evbi erha mwẹ wan na. Rhọkpa rre wẹ bo. Ma ma ya okokpia, ma ya okokhuo. I do ghẹ na wẹ, vbene ọ le foto mu mwẹ picture ikpẹrre. Ẹ o khin vbe mu, sokpan ẹmwẹ elabọ ne ọ na kpọghẹ rre gie ọmwa, ẹ o khin mu mwẹ picture, ẹmwẹ ikpẹrre rre. I wa do ru ẹse baba. Ẹ na wa kpa, ne wa rhie ise mechanic ne ọ ye sọn. I wa khama kpa ni ghẹ, are you God? Ugbo sa dẹdẹ. Ne wa khama. Ne kpa gele ye o, ya vbe na, but ma ọni a ra. Ni wa khama ẹvbo ẹvbo. Ọ wẹ do suẹn. Ọ wẹ emwa ni e ru ẹre na vbe Sloppy wa wọ rhirhe nọ. Yes, mẹ ma. Ọ wẹ ma wẹ uwẹ wẹ winna. Mẹ rhie uwẹ lu nẹ, mẹ ya de chassis ye, formatic. Le bọ kpa le ya u kpa ya suẹ gedegede. Ọ bọ ẹre ne gedegede, ọ bọ ha de le motor yi. Uwẹ guẹ nẹ rọ. A go buy chassis. Ẹ ti mẹ guẹ. Advance yan masa mẹ. Iye o. Eh, wa la rọ ne masa mwẹ ya de ghan. Iye, iye. Uyi, Uyi ya do wẹ winna. Iye, ẹ miẹn ne ọ gie odẹ agbọn ma mwa o. Ma wẹ Osa wẹ wa guan, wa guan, wa guan. Uyi a le ra wẹ winna. Ọ wẹ ko guẹ nẹ, ye ni wẹ lu. Ọmwa ne wẹ nẹ, ọ ya jiji wẹ lu na. Iye o. Ẹhẹn. Te vbe ọnọ, mẹ vbe ya gualọ ke na wẹ winna. Ẹ miẹn ne ọ gie odẹ agbọn ma mwa. Ovbi ẹ, a ya tuẹ ne ọmọ khuẹ, vbene ọ yi wa wẹ winna na. Mẹ vbe ya gualọ winna wẹ, I vbe gian ni kẹ yẹ. Ekpẹrẹ ba ni ọ wẹ, abi engineer, engineer. Eya, mẹ ya gualọ winna vbe ru, de furniture vbe nọ, vbe ya gualọ. Uyi o. Ma wa uzozo ọmwa na. Nọ khẹ, e cab, wa wa khọ e. Epa o, ije, ya kpẹ kẹ na wẹ wẹ ka o. Sit down. Hey, ẹ o, iyẹn wẹ gẹ nẹ kigha do ẹdẹrẹ. Wẹ ẹdẹrẹ ma ta wẹ. Unu ẹ na wa jẹ do yere ta, ta, ta. Hey. Ha? Orijere. Ẹ ma bẹghe ẹmwata, ẹmwata ẹzẹdẹ rre evba. Ana ba wa oghe azazi vbe dẹ. Ite mu mọ kpa dẹ. Ẹmwata ẹrọ ni. Yi, u ghi a ta na yi. Okpia yan sẹtin disi ghẹ okhuo. Ẹ vbe ne ima vbe ṣe. Vbe wọ mẹ o. Ha. Vbe ne imẹ wa kherhe sẹ na. Ọkhin. Ẹ ki wa rhie ima tota wa ni yan ọghẹghẹ mẹ ma. Ha? Mo mama hin. I do ghẹ wẹ ọ mwẹ te viọ oghe ni rhunmwuda mẹ te gu ọmwa tota do a ni iyẹn, iyẹn rre mẹ tie ni e. Rhunmwuda mẹ deghẹ kene ma ta rhie nẹ, ẹnẹ wa kọ gha mẹ wẹ, sẹ mwẹ ki, I hian miẹn ọmwa, emwi akpa. Iye ti da mwẹ ọ. Ghẹ nẹ. Ghẹ. Ene vbe khin na. Ọse mwẹ send ke Dubai re. Ọse mwẹ ne okhuo kpa ni, ne I gha khama wẹ. Ibata. Ọse gbe. Hello. Edwin. Hey, Edwin, how far now? Ade o, Ade. Odọ ghe vbo, how far other side? I trust you, Edwin. Koyo. Hey, Mariga. Koyo, koyo. Everywhere good now. I make carry your word. They waka dey go house. Hey, now. Ute wa tẹmwẹ rhọkpa before you talk any other thing. Abeg, no forget me o. You know how far o. You know our plans o. Emi ememe la o. Yes now, that cab now. The cab me I wa run now. Me ma, ah, you know everything now. Ah, no wahala, I trust you well, I trust you well. I trust you now. Edwin, Edwin. Ade, everywhere good o, we dey street o. I trust you, I trust you. Eh, in the evening. Eh, no wahala na. Ade, me aso wa worry. Akuta, we call him, na bad gist. I dey street now. Eh, koyo, koyo. My guy. Edwin, you remember that your first girlfriend that time? No do sex wo wa many. Yes now. Ah. Koyo. Ah, come brother. Eh, where you are? Uwẹ nọ. Ọse, ọse vbe picture ọ vbe gu mwẹ. Ọse kan, kan ni ọ vbe Nigeria. Ọse mwẹ. Oh, Edwin. Edwin. Okay, Edwin Nairobi. Ah. Ibe gbe na wu gbe na hin na. Eh? So, why are you there? Ọse mwẹ wa nọ. Oh, Edwin, koyo. Come brother. What do you? Oh, yes. Ah, ọse kankan, my boy, wa khin. Yeah, iye ke pare we bu. In fact, first girlfriend oghe girlfriend, wa ma na sese. Eh, yes now, very nice guy. Yeah, one nice. Koyo. Eh, le we brother la wa wa guan fun gu mwẹ wa kun wen. Igho ne send mẹ ma vbe expect. Ọ ma vbe ko vbe Facebook but na wa egbe ma wa guan ma dey so na get no na wa da cat ma vbe gin dey ya send gu mwẹ. E just send go gu wẹ. Mẹ expect, brother. Uwẹ mwẹ kpọnmwẹ, uwẹ mwẹ gie nọ rhie mẹ akan. Ọmọ wa wẹ se. Okay, a ta ma. Brother. Wa gbe wa ku. Ma gui. Okay. Ọbẹ. Edwin. Ao, igho ni a ya di moto ni mẹ a no mu gu mẹ ni ya wake up. Edwin send the girl na. E girl nọ di wan mẹ Facebook, ọ ma miẹn face to face, Edwin na wa, ọ na wa kpolo igho na mu gie. Edwin, abẹ ni wa call Edwin. Ao. Ije u. Avbe sato avbe Kelly iran wa họn na. Edwin na kpolo igho mu do khuo. Emwi na mudia ke Edwin, Edwin ghi, ọ na snap moto gi mẹ ni mẹ a ya wake up. Edwin ma te send ẹ gu mẹ. Ọ na kpolo igho mu ne okhuo ghe Edwin. Okay. My brother, imagine me now. Bros, I be supposed to go, sha, but I dey off. My guy, I say at least since I dey off, if anyone is one, man, I don dey strong small, but when we wake up, then at least you dey try, make you still take off today. Ah, it's good though. It's good though. I'm not really. Hey, come. Kelly, yeah, mẹ khian sẹtin nọ wẹ na, ọ ghe Kelly ghe kha. Eh, boy. Sẹtin nọ wẹ na wẹ awọ, ọkpa ma wẹ. And the two of us na, obẹhu, obẹhu. Ẹdẹ agbe ma wẹ ma ka ni obọ. Brother, mo wẹ o. Me, wa wẹ target. Okay. Yeah, that's also target. We no get target. Bros, if my cap come now, hey, Haji, my guy. Oh, if you see one insult wey I receive today. E cap ni ọre na, e ma mu ya. No be the guy. Eh, Kabi. Me wa dey go papa mu mu da de. Owe. O to si we. A o dey to si no let me akoko. Papa mu mu da. Owe. Ma help am thank my friend o. Ni gu ẹ kpọnmwẹ ọse mẹ wẹ ọ send igho gi irẹn. Ọ to do wetin? Wan buy crayfish? Ọsi mẹ nọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ Edwin, my guy. Edwin nọ ni hin? My Edwin, nọ send moto gu mẹ ne I ya wẹ ka. Hey, bro. Yes now. Ọ wẹ Edwin send igho gi irẹn, ni gu irẹn kpọnmwẹ Edwin. Wẹ Edwin send igho gi irẹn. Iran vbe kẹre ka ẹgbẹe. But I no know, I no know. Me even surprised as the girl take know me o say I be Edwin friend. Edwin mu gogo. Iye. E ma kaka mu wẹ gẹ. Iran gha la obo nẹ. Ẹ na vẹ ra ya. Wa re ba ma ke Edwin. Ẹ ya wẹ wina. Edwin. Me ni girl ni ya smell, me daddy we go ne Edwin mu mẹ. Ọ sa ya di moto. Iye. Hey, Ozumba. Ọ sa ya di moto ne ya mu gi mẹ ni mẹ ya fi ka. Ozumba da ya. Iye. Me the thing touch me for body. E touch me for body. Don't do it, don't do it. Sorry, call. Embarrassment nọkhua wa no me vbe na. Very sorry. Hey. We tell sorry ba. Oh, yeah. No, he na chairman o. Where we dey o? Sorry. Ọna rhie ma wẹ na ghe Edwin, ẹ vbe ju wẹ rre dẹ. Tọrọ ti mo go go ko. Wẹ no si ọna muda khẹ for how many years? Ọ ma ju wẹ rre. Ẹ ya win na. Yo, shey you see wetin Kelly dey talk? Ude you dey, you no get, and Kelly want to support me for one day for anything. Ude you dey, Kelly ta ni. Ni support. Sorry, sorry. Okay. Di me gwa ni a support. Ẹ ti mi a dey by supporter club of Nigeria. Di mi a ke mi a ga jina na. You see wetin Kelly dey talk? Don't do very. You see wetin Kelly dey talk? Tell am sorry na. My brother, everybody get you. I get my target. One. Ude ne Kelly ta. Sorry, na. Everything go good. Sorry, the girl fuck up. Sorry. If the car come, no, as in, not tell me I carry you. Guy, carry your cab go. Yes. Very sorry, very sorry. I hear, my brother. Hey. Abua. Avbe ne khin na, egbe mwẹ ya yan ọmwa. Ogie, Ogie. Ogie one. I greet you, bros. How far now? Bro. Adawe. Ituẹ, emwi ya vbe ma, odaro ye. Ade. Ọ wa tọ, ọmwa ne agbọn khin wa tọ. Ghe mwẹ wa vbe ku ayan wẹ, a ma na zẹdẹ aro emwi biẹka banbanna banbanna, uwu yọ ma ẹro nẹ. Wẹ ẹ na aro emwi biẹka, uwu rherhe yọ ma ẹro, ẹ na vbe rhie a gbe kọmputa ma, ma rhie ne I gbe game. Edwin. I mẹ girl ọkpa. Uwẹ? I mẹ lele girl, wẹ girl nọ fọfọ nọ na. A na mu mwẹ mu dia tie ni mẹ, ọ wẹ wọ send picture mẹ gi irẹn vbe Facebook. Ọ wẹ ọ sẹ wa eva khin, wẹ ne I gu irẹn kpọnmwẹ wẹ o, wo send igho gi irẹn. Eyi, igho popcorn rhie nẹ gha gbọn ni khin. Igho popcorn rhie nẹ, change rhie nẹ, a gie ẹghẹ nọ vbe ya degbe yi, nọ vbe miẹn ya de pad ẹvbo, ọ gin vbe ototọ, but ọ mwẹ leakage. Change rhie nẹ, you know. Okay o, no wahala. Afianma ẹrọ. Eh. Ah, ah, ẹmwẹ Kabi ni ọ ye ru wẹ khọe? Of course, ah. Emunemu ne emwi ye ru kpa vbe ẹdẹ kẹkan mẹ wẹ ẹdẹ ne I hiẹn le miẹn ki. Mẹ ye rri igho nẹ rọ vbe a ma wu wẹ, wẹ nọ wẹ na ye bububu ni, your own big, so na I cause am. So I just, if I wan mu wẹ, I wan make sure say yes. Imoto ne uwa dẹ ne uwa ya suẹn car business wẹ ni. So mẹ oni mẹ gualọ wẹ mẹ a support wẹ na miẹn wẹ car bi ne uwa ru ni. Yeah, car bi ne uwa ru ni, so that make na mi wẹ ya di moto. Mẹ oni mẹ rhie igho ba wẹ, wẹ make na mi wẹ ya di moto ya suẹn car business wẹ ni. Ah, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. You know my own, I khama wẹ ne we are, you know. So I must deliver. Ugu wẹ vbe rhie imẹ, imẹ a die ẹvbo ebo, ọ ghe vbiẹ ọvbehe. Green plate number o, green plate number. Yeah, yeah, no worry, no worry. I know na say Edwin go come fuck me up. Edwin no fit fuck me up now. We actually the first girlfriend when you erumu me una say. Yes, I go talk am now. I no talk am. I go talk am. Why I no think say I no talk am? Yeah, we not tiny, okay? All right, bro. Cheers, bro. Yo. All right. So ẹki na unu dan ẹki na vbe akhin. Ẹki na unu sunsun ẹki vbe akhin, unu ne gia so. Ẹo, vbe poverty na mu obọ wa wọrre aro eso ẹ. Nene igho rhie nuẹn na nu na mwẹ ba igho ne ọ ma se 80 pound. Eh? Okay, ughe nia, ogie ne ọ ya na mwẹ ma nia, I ya la ẹvbo obo. Kọbọ, I ma rhie ne ogie. Gie na ba ya cast mwẹ. Ogie nọ na unu ẹn te ọ gin, ogie akpa nia, ọ vbe ya ta mẹ ra mwẹ. Erha mwẹ kọbọ ma vbe rhie nọ nia, iran vbe izigho ne okhuo. Ma de ne gẹ na, ma mẹ gẹ na rhunmwuda nọ. Ọ ma ne uwa gha, ọ ye uwu a. Uwu vbe miẹn mwẹ nọ nẹ. Kọbọ ẹwẹ gbe miẹn obọ mwẹ, mẹ i vbe tie iran, ọ vbe mu ekọ, ọ vbe tie iran, i vbe ku mẹ, ku mu ekọ vẹ. Because unu dan nọ, unu sunsun nọ, unu ne ọ kie unu, ọ yi la wa ẹki na khin. Ọ lẹ emwi gbe uwa, do gi iran na gbe ego yọ mwẹ nọ. Kẹdẹ gbe emwi yọ mwẹ agbọn. Ọ mu ikan. They still say na people dey see money for Yankee. My brother. If not be Yahoo, eh? Best of all, meet up. I win a factory. Agency dey call on right now. Every call on our way. My brother. Laptop now, eh? I only Yahoo now, my brother. On my team meet up at all, at all. We no be dey talk this one so. Vbe ru yi, vbene uwa ta eva rẹn, bro. If not be this Yahoo, no, we go for no fit. We no fit, my brother. Eh? He dey abroad, he dey abroad, or he UK, or America, or he Canada. They don't know how we take dey. Abroad na secret court. If you no come, you no, who no go, no know. But Naija don dey call say, "Rhie igho re, rhie igho re, rhie igho re, rhie igho re." They don't know wetin dey play. Yeah, no, no, I am, eh, rhie igho re. E no easy, my brother o, e no easy o. Ogie nọ rọ, ogie nọ rọ. The system na, system na. I die here. Okpia. System na. No. My brother, I dey with you o. I no come here come look another bridge o. No. Ogie nọ rọ, ogie nọ rọ. Only know na school any. Or is a keme, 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 he go, hey. He on the way there, already me fall down our mom, and my me, me, look. And then me, I try factory job, my hotel. 12 hours. He may let, he may win. Eh, who do you? Iye vbe ni bro. Ikpa. Eso baba sa ma ye me ya kpa. Me ri so wa ẹkun. Abo ni ki fo. Ena, my brother, me might. Ọsẹ, ọsẹ, ẹ o. Ẹdẹ ni me, ugba ni me dan wẹ gẹgẹ, me na da la ẹvbo na, me na gualọ iwinna, iwinna factory ni, iwinna ni, iwinna. Agua, iya wo na wa nọ, we die here, we no try ni. Even me collect the system now. It's about that song, I call it. I want to get am. Where am I? Where am I? It's about that song, I am I. Say na this thing. Yeah, we try to do it. Ẹgẹ na, unu dan nọ. Wa gbẹ o. Ẹgẹ na, unu dan nọ. Unu dan, una wu wa se, n wu egbe miẹn se, but unu dan ẹgẹ na. Aro sunu. Ọ sẹ tietie gbe a wu, unu dan ẹgẹ na. Ah, ọmọ ẹgbẹ sọ. I no fit pick this call, this girl call, never. Ya mu ekọ ẹgẹ na, ni a ma bi ẹmẹ tiẹ, wọn ni ma ẹmẹ gbe mẹ. Ọ sunu na. I give this girl money. Now they go give girl na small money wey no even reach 50 pound. Ọna ya, ọna ya, I don't know, idiot, he done. Yeah, what's up? Working there. Edu i mu ekọ mẹ. Edu i mu ekọ mẹ. Atọrọ imu na. Kẹdẹ ra be. Try, eh. Ọ mu. Ah. Ọ mẹ wọ je mwẹ. Mẹ nọ de kọ mi ete ugbe wa. Nọ de kọ ma nọ ta ebe get out. Zuo. I give this girl money, change. Ya no we a de gbe yi. Ọna ya na, ọna ya na me Nigeria. Ma vbe mu ekọ, ma vbe. Before me no gu mo me, before me ya tie la. Ẹ tu wa vọ ete gbi, ha? Ine ka de, ka de me lu ẹfo le ba. Sharon, la de fo me ba ya tie la, wo wo la o. Na kpa vọ, wọn okpia ni rre ebo ma vbe iran lẹ wẹ egbe, lori fo no do ya kọlọ okpia ni rre ebo. La o de mo se mo hi. Ẹ, ọmọ mi. Mo se. The girl na bad head, unu dan nọ. Unu ẹgin. Unu ẹgin. Unu ẹgin. That's the right word, my brother. Unu ẹgin. Kọbọ ẹgin miẹn. Unu dan nọ. I send you go, go, go. They call me, they call me. This I go pick. Me we gbe mu call, eh? Once I give her small thing, she no fit cover her mouth. Cover. This girl no see for my hand again. Make she dey call for them. You no see us o. See. Hey, ọna a ye nọmba vbe ya tie mwẹ. It is a, she is a me go pick. Ọ ya ye nọmba vbe ya tie mwẹ, mẹ make na mu, u sa vbe agbọn. Mẹ e mu ekọ banbanna, da zẹ kpẹ nọ, mẹ a gualọ ọmwa nọ kevbe WhatsApp. Ọ ghe banbanna, u to pe yi mu. Amu, Sharon. Ọmọ to ma mu ri fun mi mi ni. Take it easy. Wait, calm down, tell me. Wait, calm down. Ẹ kú kò mi. Wa du, wa du, calm down, tell me. Wa ku ọgẹgẹ. Yes, honestly, all thing. Eh? Kodure, me me kini me ye, ni si ke ju ya jo igbe ya le ba gbe ya se ma. Ha? Wa ya understand us. La Sharon. Oga call la, oga me mo te ya e phone we ya call e. Are you say bye? O call ya mo phone gwe. La la. Mo, oni se Kodure. Ah, ube na mu mo. La I dey o. Eh, city I dey o. Take it easy. Ko igu we mo. Iwa yi ni o. Ube na wa wa na o ku ona. O se we ke ka wa wa ku. Cynthia, u can understand. Emi ya ta, u understand. Take it easy, ọ picky. Hey o. Unu se. Hello. Ẹ na mi a je mi mu ẹ. Mi sun ẹ na ba mi. Okay, I call you back. Oye na. E pardon me. Domo sa. Oh, uwe bete die na. Ovbi mẹ. Tabe mẹ. Ẹ o, ẹ mwẹ, I ya te do miẹn wẹ. Ẹn. Iwẹ nu gualọ igho eso mẹ ya rri evbare, owa mẹ gbe ba. Ao, Edwin ma call wẹ a? Ao. Edwin ma call wẹ? Ah, ah. Edwin, ọ ni rhie ma wẹ, Edwin ma call wẹ, nera. Eto, he never call me. Ọ ma call mwẹ o. Eh? Gualọ igho mẹ ne pa ya rri evbare, ghe evbare ẹdẹ mẹ ghi gualọ, wa mwẹ gbẹko, ima, ẹ te a bọ owa, ẹ te a dẹ moto, ghe evbare wa gualọ. Nọ te gu imẹ, mẹ a te lu ẹ, ọmọ eni a te lu ẹ. Wa rhie mẹ vbọ, rhie mẹ vbọ, evbare wa nọ, ghe evbare wa nọ. No, no, this is bad of Edwin. Ọ kẹkẹ ne ọ call wẹ na. Ah, ah. Why would it be? Pa, mi ọna ni, mẹ vbe ya na wẹ eni a. 2000 ahi. The transport ba ila motor ahi. Papa ba. Mẹ ya na wẹ eni a. Papa, me we do. No, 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 no. What is wrong with Edwin now? Ah, ah, era iwa, era ọ gualọ igho nọ ya rri evbare mia. Gha ghi kpa rhulẹ khian, ọ khian debo ka nọ ya winna. No, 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 I will call Edwin. No, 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 this is bad. Ẹ na khun emwi. 2000 naira kẹkan ni wa nọ ẹ. Ọ ma mu ya rẹ. Di wọn to suẹ vbe kevbe ọzọ na ima ẹnẹ, common 2000 naira. Ọ wa wọ ọdọn kpẹ. Tene wa ne ẹvbo nọ khuavbo, ọ wa wu ye ẹgbo. Hia Osanobua, egbe owa na ma fi te nena, gbe ọ vbiẹ ne ọ buẹ nẹ, igho ọ gha dee ne ọ ya bolo ja ẹvbo dọ. Omẹ, ekhue ni si ẹkpa si ẹre. 2000 naira kẹkan. Yere. Come. Hey, hey, ye bank, e wona wa kun e bank. So e ki wata wo. So ina ya ri e POS, ina e POS collect e. Ede bank na ba bi ka. So e ki na ba ta gbo, na ya ri POS. Common 2000 naira. Common 2000 naira. I be say the money no dey. You no worry bank, just make it muja queue. Bi eme. Eh? 2000 naira no we na. We, man, yo. Ye ba na we go no kwa bo. Money dey. Bi eme. You go go where you no buy money. We. Me ti ta lo. Eh? Two five. Uh-huh. Oya two five go. Ọ kpọlọ gbe. 2000 naira no, eh? You can know 2000 be 2000 naira, me, I understand. Eh, oh, me na ye 500 naira extra. There no way 2000 naira, ma he can 5000 more, 10,000 naira, mu ya top, based on their no enegbe. You know it's not 2000. Eh, bank ya me na dey have money. But in the 500 naira buy one say kitchen ba, my kitchen, food no dey. So in Ra mi ẹ tita lọ. Denu a mi gha gbọn de me tie me ya gbọn. You want come out? Ẹ o, I come out, then I la wa ya bi. Denu a mi gha gbọn. Ye no we no ma, no ma mana na. We no ma si ya de recharge card. Ọ na ya gbunu ẹdẹ nọ de, ọ na ya collect ẹ. Ẹdẹ ne uwa rhie igho agbọn mẹ, ne uwa gha mẹ igho agbọn, igho na miẹn ọmwa tie kada, ehe ya rẹn vbe owa wẹ vbe ẹriọ, iran zẹkpẹ. Hey! Hey! This one na former naira o. Any kind of guy over there, no carry go there, is still waka comot. Eh, no, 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 waka comot. Hi. Eh, if you want work book, you know. Oh, go work book here. They don't pay you on a ten, man. Why you come give me 2500? Somebody come collect 2000 naira. The room na, I no know, even the touchy press. Nothing, nothing. Hi. Getting wo sha. What do you mean? Why, I don't even get anything for us now. Ah.